Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Эрҗн Светлана. Таңһчин му бәәдлд туссн өрк-бүлмүдт дөң хайгар күрггдҗәнә. Эн җилин түрүн зурһан сармудын эргцд 315 социальн бооцас тогтагдв гиҗ региона правительств зәңглҗәнә. Ут тоодан эн зурад давсн өрәл җилин йовудт 68 сай арслң мөңгн йилһгдв. Эврә кергән эклхәр бәәх күн 350 миңһн шаху арслң мөңгн авч чадҗана. ЛПХ-д 200 миңһн шаху, көдлмшт орх күн 59 миңһн, ямаран нег җирһлин түрү-зүдү даахд 89 миңһн арслң мөңгн йилһгднә. Мана региона әмтн дунд икәр олзлдг социальн дөңгин халх эврә бизнесин үүлдвр эклһн болҗана. Давҗах җилин өрәлд эврә кергән 144 күн эклв. Хальмг Таңһчд Элст — Адлер маршрутар төмр хаалһар йовҗ болҗана. Хотл балһсна бәәрн әмтн болн гиичнр эн көлг олзлҗ, Хар теңгсин курортмудт одҗ чадҗана. Тогтсн зураһар поезд хойр долан хонгт нег дәкҗ Элст — Анапа поездин немгдсн вагонмудар күрч болхмн. Одахн түрүн пассажирмуд Элстин вокзалас Адлер балһснур һарч йовв. Вагонд цуг таал бәәнә: киитрүлдг систем, һарч ирдг һазр, орна өлг-эд. Төмр хаалһар йовх арһ Хальмг Таңһчин правительствин болн РЖД-н хамцу үүлдврәр күцәгдҗәнә. Хальмг Таңһчин тосхлтын болн эдл-ахун министерствин зәңглсәр, Элстәс поезд ноха сарин 5-ла, 19-лә болн 27-ла һарч йовхмн. Жемчуевин нертә таңһчин больницд урднь ах эмч көдлҗ йовсн Владимир Балашов санлд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. Клиническ ординатур чиләсн хөөн олн җилдән эмч-хирург болҗ көдлҗ йовсмн. Хөрн миңһдгч җил эмчин учрежденин һардач болсмн. Эн солд медрлтә, седвәртә бүрдәһәч баһ наста эмчнрт цецн селвг, медрләрн хувалцҗ йовсмн. Владимир Балашов олн җилдән региона цутхлң суңһврин комиссин гешүн болн Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин коллегин гешүн болҗ йовсмн. «Буквы против цифры» бичкдүдин үүдәлтин цутхлңд КВН школьн лигин шин төсв давв. Тәәз деер хойр хамцу командс шоглгдв. Энүнд олн зүсн школмудын сурһульчнр орв. «Буква» командын төлә Элстин классическ гимназин, Радонежскин нертә орс келн улсин гимназин, Кичиковин нертә хальмг келн улсин гимназин сурһульчнр орв. «Цифр» командд 8-гч болн 15-гч школмудын сурһульчнр орв. Командын орлцачнрин шогиг һурвн марһаһар: медлһн, биатлон, герин көгҗмин даалһвр янзар үнлв. Актерин билг, вокальн искусств, тәвсн би цуг әмтнд таасгдв. Аштнь иньгллт диилв. Цуг шогчнр мөңгнә мөрәс, олн зүсн таал авх сертификатмуд, жюрин гешүдәс темдгтә белгүд авч, кесг бүлән үгмүд соңсцхав. Лагань районд тогтсн авъясар «Бадм цецгин» фестиваль давхмн гиҗ Хальмгин сойлын болн туризмин министерств зәңглҗәнә. Байрин гиичнриг сәәхн шоу-программ күләҗәнә. Тер дунд дамшлтта болн шин хаалһар эклҗәх спортсменмүдиг «Лагань САП Челлендж» марһан күләҗәнә. Энүнд 18 күрәд давсн наста улс орлцтн гисн үрвр кегдҗәнә. Эн марһана орлцачнрт олзлх кергтә тоот мөңгн угаһар йилһгдхмн. Туристнр хальмг сойлла таньлдҗ, хальмг хот амсч, җомба болн боорцг кедг мастер-классмудт орлцҗ, домбр цокх чадҗана. Билгтә улс керг-үүлдврин һол тәәз деер эврә эрдмән үзүлх арһ бас өггдҗәнә. Өдгә цагт багмудас болн коллективмудас олн янзар орлцх үрврмүд орулҗ авгдҗана. Цецгәрлҗәх бадм цецгүдиг Джалыково селәнд Михайловск усна саңд һәәхҗ болҗана. «Зүркнд туслҗ» иим нерәдлтә һәәхүл Пальмовин нертә келн улсин музейд секгдв. Екатеринбургин профессиональн зурач Яна Асанова 70 һар көдлмш үзүлҗәнә. Эдн дунд өмн үзгин йиртмҗ, цецгүдин композиц болн сәкүсн теңгрин сери орна. Үлгүрлхд, улас модна өөр, цутхлң хурлын өөр зургуд деер энд урчин кесн наадһас, сувенирмуд бәәнә. Һәәхүлд ирсн гиичнрин темдглсәр, эн үүдәврмүд түүрвәчин цаһан седкл, тиньгр заңг медүлҗ үзүлҗәнә. Хальмг Таңһчин хамцу команд цуг Әрәсән зуна көл-һарин мөчин эрмдгтә бичкдүдин спартакиадас медальмуд авч ирв. Марһан Чеченск Республикин Грозный балһснд давв. Мана регионас тавн спортсменмуд орлцҗ, нүүртә ормс эзлҗ, сән үзмҗ бәрв. Зәрмнь түрүн болҗ иим марһанд одсн болв, тернь бийнь нүүрт һарцхав. Бичкдүд сертификатмуд болн мөңгнә мөрәс авч ирв. «Лео» футбольн школ бичкдүдин белдвриг сурһулин болн амрлһна цагла давулна. 100 шаху көвүд зуна цагиг бийдән тустаһар давулв. Өдгә цагт һурвдгч селгән төгсч йовна. Үйн наста футболистнрла таньлдҗ болхмн. Энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Эрүл цогцд эрүл ухан. Эн учрар бүрдәһәчнр бичкдүдт чик кевәр бийдән бәрдг дасхл күцл тәвнә. Сурһулин йовудт сурһульчнр өөдән чинртә дамшлт авч, кергтә физическ эв-арһ авна. Дәкәд болхла, көвүд нәәҗнр олҗ, үүрлҗ, нег-негнләһән ухан-седкләрн хувалцна. Көвүд нааран ирхдән дурта. Кесгнь футболд седклән бичкн цагас авн өгч, «Багатур» спортын цутхлңд ирҗ, цааран дурта спортын халхар делгрлт авч йовна. «Бумб» футбольн орн-нутг төсвин һол күцлнь баһ наста үйнрт спортын туст сән таал тогталһн болҗана. Спортар икәр соньмсҗах бәәдл эрүл-менд, шунмһа болн цуг халхар делгрлт авхд дөң болна. Аҗин Светлана, Конан Алтана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.